Selam, paalı dostlar, hoş geldiniz İi Çoban kanalına. Neredän peydalandı yalan? Neredän çıktı yalan? Kim çıkarttı yalanı? Kim yalannarın bobası? Araştıralım bunu. Bibliyada yazılı, ani Allah yarattı bu dünneyi doorulukta. Adam hem Eva yaşardılar Edem başçasında, da orada raydı onnar için. O bir gözäl ray eriydi. Onnar lääzımdı yaşasınnar diveç, hiç ölmesinnär. Gözäl herşey olsun. Ama şeytan yaklaştı Evaya, da yalannar başladı sölemää ona. Da üüretti Evayı seslämesin Allahı, Allaha karşı gitsin, Onun lafını inanmasın. Da ozaman Eva, inanarak şeytanın, yılanın yalannarına, yapêr günah, seslämeer Allahı, iyer o meyvayı fidandan. Da ozamandan beeri Allah kooladı Adamı hem Evayı Edem başçasından. Da günah bu dünnedä ozamandan beeri var. Da olacek taa Hristozun ikinci gelmesinä kadar. Sevgili dostlar, buradan çıktı yalan. Yalanı çıkarttı şeytan. Şeytan seviner, açan biz söleeriz yalan. Açan biz yalandırêrız kendi-kendimizi, insanı dolayında. Açan biz sanêrız, ani biz Allaha yalan söleeriz, o seviner. Zerä yalannar bozêrlar yaşamamızı, canımızı, da çekerlär bizi cendemä. Söleyeräk yalan, biz başlêêrız benzemää şeytana. Söleyeräk dooruluk, biz başlêêrız benzemää İisus Hristoza. Bu kadar. Ayıralım lääzım. Kimi sesleyelim, ne yapalım, kimin ardına gidelim. Biz sınaşêrız türlü yalannara küçük yaştan beeri. Kimisinä şaka olarak, kimisinä dä halizdän. Ayaz dädu, çatal dirän arasında geçmä, zerä küçük kalacan. Seläm vermä kapu aşırı. Kara kedi geçtisä önündä, sän durgun, geçmä. Bir karı boş kazannarlan geçtisä önündä, durgun. Hem türlü-türlü boş-boş işlär. Bakınız, ne işlärlän fikirimiz dolu. Şindi ne yapalım? Bu boş-boş şeyleri fikirimizdän çıkarıp, çöpä atıp, dooru, ayoz Allahtan gelän fikirleri alalım. Al Bibliyayı, oku onu. Gel İisus Hristosa. Dua et. Git kliseyä. Düşün Onun için. Da O yapacek minuniye, mücize, şaşılacek iş senin yaşamanda. Denä. Biz üürederiz kızımızı, ani Ayaz dädu o yalan, Ded Moroz. Biz üürederiz, ani o yok, ani bu masal, ani Kolada gününä, Eni yıl gününä biz baaşlêêrız ona baaşış. Biz satın alêrız o işleri da vereriz ona. Ya da koyêrız çamcaaz altına. Ama çoyu analar-bobalar üürederlär uşakları bu şaka olarak, masal olarak bu işleri. Da benim kızım başka uşaklara annadêr, ani Ayaz dädu yok, ani bu yalan, ani onu çıkarttılar, masal gibi. Da kimisi uşaklar başlêêrlar aalamaa, zerä onnar haliz inanardılar, ani varmış ölä bir şaşılacek dädu uzakta, ani getirer onnara baaşış. Küçük yaştan başlêêrlar küçük yalannar, şaka gibi. Yavaş-yavaş büüyä-büüyä yalannar da büüyerlär. Da açan bakêrız, açêrız gözlerimizi, taa kulaklarımıza kadar yalannar içindä büüyeriz. David Bibliyada Psalom kiyadında yazêr, ani anam benim duudurdu beni günahta. Во грехах родила меня мать моя. Biz dä duuyêrız bu günahlan. Sevgili dostlar, sadece İisus Hristos var nicä durgutsun bu problemayı senin üreendä, senin yaşamında hem fikirindä. Sade Onda var kuvet diiştirmää bunu. Dua et, gel Ona. İstä, O afetsin seni, versin sana başka fikir. İstä Ondan kuvet sölemää dooruluk. Da O başlayacek sana yardım etmää. Sän görecän. Sän görecän. Denä dua etmää Allaha. Sevgili dostlar, saa olun, ani siirettiniz bu İi Çoban kanalında videoyu. Siz beendiysäydiniz onu, koyun layk, yapın repost, yazın komentariy. Kalın saalıcaklan.